ଆର କାମ ବୁତା କରି ନାଇ ପାରଲିନି ବେ। ଆମର ଗର ମାନେ ବଲଲା ଦେକାନି, କମଲା, ତକେ ରାନି କରି ରକବି ବଲଲା। ଆଟା ଲାଗି ତ। ମାମା ଗରେ ଜାଇରେଲି ବଜାର ଦେକା ମୁଇ। ମାମା ଗରେ ଜାଇରେଲି ବଜାର ଦେକା ମୁଇ, ମକେ ଦେକି ମାମା ବିତା ମାରଲା। ସତେ ଗା, ଇ ଗରର କାମ ବୁତା କରି କରି ଆର ନାଇ ପାରଲିନି ବେ। ଆମର ଗର ମାନେ ଗଲାଚେ ଆଇସକ୍ରିମ ବେପାର କରବାକେ। ଏବେ ଜାକ ତାର ବେଟ କାଟ ନାଇ ଗା। ସତେ ଆଜ ଆସତାନି ଗଟେ ଟଙ୍କା ଗରେ ନାଇ ଆନେ ଗା। ଗଟେ ଟଙ୍କା ଗରେ ନାଇ ଆନେ। ସତେ କନ୍ଦା ପିଲା ଗଟେ ପାଇଲିଚେ ବଇନ ଲ। କାଇ କରବି, ସେ ମକେ ମା ବଲି ଡାକ ରେ ପିଲା ବଲେ କେନ୍ତା ଡାକସି ଜାନାସ? ତମେ ବୁଜବାସ ଗା, ମୁଇ ବିଲକୁଲ ବୁଜି ନାଇ ପାରେ। ସତେ ଆଗା। କାଇ କରବି? ଗରର କାମ ବୁତା କେତେ ବେଲେ କରବି ଗା? ନାଇ, ଅଲପ ବସି ଦାବି ଦେବି ତା, ଆର ଇନଷ୍ଟା ଭିଡିଓ ବନାଇବି। ସବୁ ଦେସିଆ ଲକ ଫେମସ ଏଲାଇନି, ଆମେ ଫେମସ ନାଇ କି ଗା? ନାଇ ନାଇ, କାମ ବୁତା ରଅ ତା। खींच मेरी फ़ोटो, खींच मेरी फ़ोटो। Oh my God, oh my God ବଲିନି। ଆମର କନ୍ଦା ପିଲା ପରା ଅଲପ ଇଂଲିସ ବାସା ସିକଲିନି କାଲେ ଗା। ଅଲପ ରଅ, ତର ଏକ ଡାକବି ତା। କେତେ ବଡ ଚମି ଆଇବୁସ ନାଇ ଦେକଲା। ଏ କମଲା। କାଇଟା, ଡାଟା ସରଲା ଗା? ଡାଟା ସରଲା। କାଇଟା ଉନାଇଲା? ଉନାଇ ଗଲା। ମଦ କି ଗା? ନାଇ, ମଦ ସରି ଗଲା ଆଚେ। ମଦ ସରି ଗଲା? ଆଇ ବାଟେ ପୁଜାରିଗୁଡା ବାଟେ ଗଲେ ସରି ଆଇ ବାଟେ ଜବର ଜବର ମିଲସି ଗା। ଆମର ପ୍ରିତ ନନା ଗର ବାଟେ ଉଟି ଜାନ ଆଇଲେ। ଅନ୍ତେର ତା ମାତରି ମନ ବଲତେ ରଇସି ରେ। ଏକାନି ଗାଚ କାରି ମଦ ଆମର କାନି ପାରି ନା ଏଲାନି। ତର ମୁନୁସ ରେ, କବାଟ କଲ, ମଙ୍ଗରୁ। କାଇଟା? ହଁ। ମର ମୁନୁସ? ହଁ, ତର। ମର ମୁନୁସ ତ ଗଲାଚେ ଆଇସକ୍ରିମ ବେପାର କରବାକେ। କନଟା ଦେକାନି ଆଇଲା ଆରି ମର ମୁନୁସ ବଲଲାନି। କନ ଇନଷ୍ଟା ଭିଡିଓ ଦେକି ରଇସି, ଫଲୋ ମାରି କରି ଆସି ରଇସି। ଆରି ବଲଲାନି ମର ମୁନୁସ। ଜା ଗା, ମତି ନିଆଏ। ମାରାନ ରିସା କରାଇଲା ମାଇଜି ଗଟେ। ରେ କମଲା, ପାଟଲା ଗାମଲା, କବାଟ କଲ। ଦେକି ଦେକବି ଜା ଗା, କନ ମଦୁଆ ସରା ଆଇଲେ, ଆମର ଗରକେ ଦେକାନି ବାଲି ଟୁକିକ ସାନ୍ତି ଲଗ ରକବାକେ ନାଇ ଦେଅତ ଗା। କବାଟ କଲ ରେ। ଏ କମଲା। ମାରାନ ମାଇଜି। ଆଲେ ନି ଗା। ଆରେ କବାଟ କଲ। ଏ ରେ କମଲା, କବାଟ କଲ ରେ ଅ। ତମେ କି ଗା? ମୁଇ ଆର କଲବେଡାର ପିଲାମନେ, ଏଦେ, ଦସରକେ ଆଇଲାଇନି ଗଲାଇନି, ଆଇଲାଇନି ଗଲାଇନି। ବାଟେ ଆଇବାଟା କାଇ ବଲତେ ରେଲାଇ। କମଲା ବଉ, I love you, I love you ବଲଲା କି, କାଇଟା ପିଲା, ତର ଦାଦା ଆସଲା କି ରେ ବଲେ, ନାଇ ବଉ, ଏନ୍ତି ନାଇ, ଏଟା ଅଲଗା ପ୍ରକାର ବଲଲା କି ନେ। I love you ବଲେ ସେମ ଟୁ ବଲବାର ବଲଲା କି, ମୁଇ ସେମ ଟୁ ଟୁ ବଲିଦେଲି ଗା। ବଡିଆ କରଲିସ ଗ। ବାପରେ, ମାଇଲେ। ନାଇ ନାଇ, ବଡିଆ କରଲିସ, ମନକେ ବାଇଲା। ନାଇ, ଲକ I love you ବଲେ, I love you too too ବଲସି ମନେ ଗଟେ। ସିକାଇଲା ଆଚେ କେ। ଇଏ, ସେଟା ଚାଡ, ତୁଇ ବିତରେ ବେସି ଟାଇମ କରି କାଇଟା ବନାଇତେ ରେଲିସ? କାଇଟା ଆର କରବି ଗା? ତମେ ଆଇବି ବଲି କରି ଫୋନ କରଲାସ, ତମର ଲାଗି ରାନ୍ଦା ବାଡା କରି ଦେଇତେ ରେଲି। ରାନ୍ଦା ବାଡା? ହଁ। ଆର ରାନ୍ଦା ବାଡା କରିଦେଲେ खींच मेरी फ़ोटो ବଲତେ ସାଉଣ୍ଡ ଆଇସି ନେ। ଏନ୍ତି ନୁଆଏ ଗା ମା ମଙ୍ଗରୁ, କାଇଟା ବଲେ, ଏକଲା ବାଇଲେ ଟକି ଗରେ ରଇବାଟା, କାମ ବୁତା କରବାଟା, ବିଜାର ଲାଗତେ ରେଲା। ହଁ। ଆଟା ଲାଗି ମୋବାଇଲ ଟାନେ ଗିତ ଚଲାଇ ରେଲି ଆଇତି। खींच मेरी फ़ोटो, खींच मेरी फ़ोटो ବଲତେ ରେଲା ଗା। ବଡିଆ ବଲତେ ରେଲା ଗା। ଇଏ, ସେଟା ଚାଡ, ତର କାଜେ ବଡିଆ ଜିନିସ ଆନଲିଆଚି। ବେଟ୍ରି ପିନ୍ଦାଇଲାଟା। ବେଟ୍ରି ପିନ୍ଦାଇଲାଟା? ହଁ। ଆଟା କେନ୍ତାଟା? ଆଇଟା ଆଗେ ଡଗାଇ ଡଗାଇ ବୁଲବାଟା। ଡଗାଇ ଡଗାଇ ବୁଲବାଟା? ତାହେଲେ ଦେକବି ତେବେ ଗା। ଏନ୍ତି ଦେକଲେ ନାଇ, ଆଁକି ଦିବେବାଟା। ଆଁକି? ଆଁକି ଆର ପିନ୍ଦି ତା। ହଁ, ତକେ ଦେକଲେ ସରି ପଲାଇସି ନଇଲେ। ଏ ଆୟା, ଏ ଆୟା। ସତେ ଗା, ଆମର ଗର ମାନେ ଆଇସକ୍ରିମ ବେପାର କରି ଜାଇରେଲା। ଜବର ଜବର ଆଇସକ୍ରିମ ବେପାର କରତେ ରଇସି। ମର ଲାଗି ନୁଆ ନୁଆ ସାଡି ପଟା, ସୁନା ବନା କାଇ କାଇଟା ଆନି ରଇସି। ଅଲପ ଦେକି ଦେକବି ତା। ଏଲା କି ଗା? ଦେକି ବେଟି। ରା, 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 ଏ, କି ଜାଡେନ୍ତି। ହଁ, ଏଟା ସେ। ହଁ ହଁ, ଏବର ଦେକ। ଦେକଲିନି ୟା। ଦେକ, ଦେକ, ଦେକ। ଏ ବୁଆ, ଏ ବୁଆ, କନଟା ରେ ଚାର ମୁଆ? ଚାର ମୁଆ? ଏ ପିଲା କନତିଟା ଗ? ଏ ପିଲା? ହଁ। ये पिला कौन गाँव का है, जानने के लिए सीखो ऐप डाउनलोड करो। हाँ, क्या? ନାଇ ନାଇ, କାଇ ନାଇ। ବଡିଆ ପର ନାଇ ବାତ ଜାନା ସୁନେ। ଆଏ, କା? ହଁ, କାଇଟା। ଆଇ ମରକଟ ବାଟେ, କଲବେଡା ବାଟେ, ପଦିଆଗୁଡା ବାଟେ, ଅତି ବୁଲତେ ରେଲାସ କାଇ ଗା, ମାଟା ଗୁନିଆ ସଙ୍ଗ ମିସି କରି। ହଁ। ଜବର ବେପାର ଏଇସି, ଆଇ ଗୁନିଆ ଏନ୍ତି କରି ଦେସି, ସେନ୍ତି କରି ଦେସି। ବେପାର କରଲେ ସରି ତର ଲାଗି ଆନି ଦେବି ମନ କରଲାଟା ବଲଲାସ, ପିଲାକେ ଦରି କରି ଉଟି ଆଇଲାସ। ହଁ, ଆଜ ପିଲାକେ ଦରି କରି ଉଟି ଆଇଲାସ, କାଲକେ ତମର ସାନଲିକେ ଦରି ଉଟି ଆଇବାସ। ସାନଲି? ମର ରକବାର କନଟା ସାନଲି ରକଲାସ କୁଆନି? ମର ସଉତନି ବା ଲାଗି ବସଲାଚେ। ତର ସଉତନି? କାଇଟା ନ ଜାନେ ବଲାସନି କେନ୍ତା? କାଇଟା ଜାନିସ? କାଇଟା ନାଇ ଜାନେ। ନାଇ ନାଇ, ତୁଇ କାଇଟା ଜାନିସ୍ ରେ? ସବୁ ଜାନେ ରେ। କାଇଟା ଜାନିସ୍? ମୁଇ ଜାନିଗାଲି ସବୁ, ଆରେ। ମୁଇ ଜାନିଗାଲି ସବୁ, ଆରେ। ଇ ପିଲା ତର୍ କାଇଟା ଲାଗେ କଇ ଦିଆସ୍ ଗା? ଇ ପିଲା ତର୍ କାଇଟା ଲାଗେ କଇ ଦିଆସ୍ ଗା? ମକେ କଇରା କାଇ କଇରା, କନ୍ ମାଇଜି ବା ତର୍, ମକେ କଇରା କାଇ କଇରା, ତାର୍ ନାମ୍ କାଇଟା। ମୁଇ ଜାନିଗାଲି, ମୁଇ ଜାନିଗାଲି ସବୁ। ଆରେ, ନୁଆଇ ରେ। ମରାଇଲା। ଗରମ୍ ଦଇବ କାଟି ଦେଇ ଗଲା ଗା ଆୟା। ଆୟା। କନ୍ ବାଇଲେର୍ ନଜର୍ ମର୍ ଉପରେ ପଡ଼ିଲା ଗା ଆୟା। ଆୟା, ଆୟା, ଆୟା। ଏ, ଚୁପ୍! ସଡ଼ା ଇସା ପର୍ କାନ୍ଦ୍‌କେ ମିସା ନାଜାନେ। ଏ ଆୟା, ଏ ଆୟା, ଏ ଆୟା। ଛି ରେ ବାଇଲେ, ଛି। ଛି, ଛି, ଛି ରେ କମଲା, ଛି। छी, छी, छी रे कमला, छी रे, छी रे, छी। धन के चिनलु तुई ननी सिना, मन के चिनलु नाई। सोना के चिनलु, बाना के चिनलु, मुंगरू के चिनलु नाई। धन नाई बोली मोर पाके ननी केड़े काता कई देलु। बेपार करी मुई एबे আসিরেলি কেড়ে কাতা কই দেলু রে কুতরি। ছি, ছি, ছি। ছি, ছি, ছি রে কমলা, ছি, ছি। ছি, ছি, ছি রে ভাইলে, ছি রে, ছি রে, ছি। কা তবলা, তবলা, গো। ছি, ছি, ছি রে मंगरू, ছি, ছি। ছি, ছি, ছি রে मंगरू, ছি রে, ছি রে, ছি। এতকি বার তেতল গছ, তেতল পড়ে নাই। এতকি বার তেতল গছ, তেতল পড়ে নাই। বাইলে রে, বাইলে করলুস লাজ মিশা লাগে নাই। কলা বেড়ার বাইলে চর, চুতমি এই মর। পদিয়া গুড়ার বাইলে চর, চুতমি এই মর, গা মগরু চুতমি এই মর। ମକେ ଆର୍ କେବେ ସାନ୍ତି ଲକ୍ ରକାଇ ନାଇ ଦେଲା ସେ ବେ ଗା। ସବୁ ଇ ପିଲାର୍ ଲାଗି ନାଟ୍। ଏ ପିଲା, ଏ, ମର୍ ଗରେ ତାନ୍ ତୁଇ ବା। ଆଜି ତୁଇ ରେବୁସି ଇ ଗରେ, ନାବଲେ ମୁଇ ରେବି ଇ ଗରେ। ସବୁ ତର୍, ତକେ ପାଚେ ଦେକ୍‌ବି ଚେରା। ଏ, ମର୍ ଗରେ ତାନୁ ବାର୍। ବାର୍ ବଲି କାଇ। କେନେ ଗଲା ତ ମର୍ ଜା। ଜିଉତା ଆଚୁସ୍ କି ମଲୁସ୍ ରେ? ନାଇ ଜାନିସ୍। 2 ମିନିଟ୍ ସଇବି। ଖତମ୍। ବାଚାଇଲିସ୍ ପିଲା, ନବଲେ ବାଏ ବାଏ, ଜୀବନ୍‌କେ ନାଇ ଟାଟା, କରିଆ କରେ ଥି। ଗୁଡ୍ ବାଏ। देखा नहीं, देखा नहीं। मंगरू, सुन ले। मरम्मत कैसा लगती, अच्छा लगती। ଅଦିକ୍ ଅଦିକ୍ ମାର୍‌ତି, ପିଟି ଚାଲ୍ ଉତର୍‌ଲା ପରା ମାର୍‌ତି, ତ ମାର୍‌ତି, ମାର୍‌ତି। ତୁମର୍ ସାବିକ ନାଇ ଆଟେ ନାଇ ବାଚାଲି ରେ, ବସ୍। ବାବାକୁ ଚାଡ଼ି ଦିଅ ମା। କାଇଦେ, କାଇଦେ। ବାବାକୁ ଚାଡ଼ି ଦିଅ ମା। ମା। ୟେସ୍, ୟେସ୍। ଏ ଆୟା, ଆୟା, ଆୟା। ଇ ପିଲା ମକେ ମା ବଲ୍‌ଲା ଗା। ଆମର୍ କନ୍ଦା ପିଲାକେ ଦେକାନି ଗା। କେତେକ୍ ଦେଓ ଡୁମା କଲି, କେତେ ସପତର୍ କଲି ଗା ବଇନ୍ ଲକ୍। କେବେ ମିସା ମକେ ମା ବଲି କରି ନା ଡାକିରେଲା। କେତେକ୍ କେତେକ୍ ଡାକ୍ଟର୍ ସରାଇଲି, କନ୍‌ଟା ମିସା କାମ୍ ନାଇ ଦେଲା ଗା। ଆଜି ଆକା ମକେ ଇସ୍‌ପର୍ ବାବୁ ଦେକ୍‌ଲା କାଇଲେ, ଇ ପିଲା ମକେ ମା ବଲ୍‌ଲା ଗା। ଏ ବେଟା, ଏ ବେଟା, ଆର୍ ତରେ ମା ବଲ୍ କାଇ ବେଟା। ମା। ଆର୍ ତରେ। ମା। ଆର୍ ତରେ। ମା। ଏ ବେଟା। ମା। ଏ ବେଟା। ଏ ଦନ୍ଦ, ଏ ଦନ୍ଦ, ବଡ଼େ ଗୁଲ୍‌ଗୁଲିଆ ପିଲା ଗା। ସତିଆ କାମର୍ ମାନେ ସତ୍ କଇତେ ରେଲା ବେ ପିଲାଇଲାଟା। ନା କାନ୍ଦ୍ ବା ଦନ୍ଦ, ଇତି ଆକା ବସ୍‌ତେ ରା। ଏକ୍ସକ୍ୟୁଜ୍ ମି, इधर थोड़ा ध्यान दो ना। ୟା, କମଲା। କାଇଟା ଗା? ଏଲେ ଆରମ୍ କରୁ ବେ ନେ। ହଁ? ଏବେ ବେପାର୍ କରି ଆଇଲାସ୍, କଡ଼କି ସାବଲ୍ ଦରି କରି ଜମି ବାଟେ ଜିବା ଲାଗି ବାର୍‌ଲାସ୍ କି ଗା? ନାଇ ନାଇ, ଆମର୍ ରାନ୍ଦା ରାନ୍ ମୁସା ବେସି ଉତ୍ପାତ୍ କି ନାଇ। ଆଜି ସାର୍‌ଦେବା କେ ବେ ଗା। ନାଇ ନାଇ, ତୁଇ ରତା ଆବା, ତୁଇ ମେଣ୍ଟା ଆବା। ତୁଇ ମେଣ୍ଟା କି ନାଇ ରେ ଟିଓ, ସରୋ ସଡ଼ା। ଆରେ ତକେ ବାତ୍ ପେଜ୍ କଇ ବଲ୍‌ତେ ଗରେ ଆନ୍‌ଲି। ଆରେ ଟିଓ, 3 ମିନିଟ୍, 3 ମିନିଟ୍ ଆଗେ ଜଦି ତୁଇ ଆରେକ୍ ମାନେ ମା ବଲିରେତିସ୍ କି ମର୍ ମାର୍ ଆନେ ଦେ ବାପା, ନ ଜାନ୍‌ତେଲି ବାପା। ଆବେ, କାଇଟା ନାଜାନିସ୍। 3 ମିନିଟ୍ ଆଗେ ଜଦି ଆରେକ୍ ମାନେ ମା ବଲେ ମୁଇ ବାଚ୍‌ତି ବେ। ନାଇ। ଡକରା ମାର୍ କାଓ ତା ବଲା, ଦେକ୍‌ଲା, ଦେକ୍‌ଲା, ତାର୍ ପାଚେ ବାବାକୁ ଚାଡ଼ି ଦିଅ ମା ବସିଆ। ଲାଗାଇ ଦେ ମୁତିଆ ଲାବାର୍। ବାଗ୍ ରେ। ओए, तू किधर जा रहा है? इधर आओ ना। ଆଲେ ବାତ୍, ଗଟେକ୍ ବାତ୍ ସାରାଇ ଦେବାର୍ ଏ। ଏ, ହଁ? ଅଦିକ୍ ରିସାଇଲାସ୍ କି ଗା? ମୁଇ କଲକ୍ ରିସା, ମୁଇ ସର୍‌ଦା ସର୍‌ଦା ମାର୍‌ବି, ମୁଇ ରିସାଇ କରି ନାମାରି। ଏଦେ, ଇତି ଏକ୍‌ବାର୍ ଦିରେ ଦିରେ ମାର୍‌ବି, ସେ ଏଲା। ହଁ? ହଁ, ଗଣ୍ଡ୍ରାଇ ଗଣ୍ଡ୍ରାଇ ମାର୍‌ବି ଇତି, ଏଲା। ଇତି ଇତି ବୁସି ଦେଲେ କଲାରିକେ ରାଗ୍ କରି ମାର୍‌ବି, ସେ ଏଲା। ଇତି ବଲ୍ ଚାଟି ମିସା ଜଣା ନାପଡ଼େ, ବୁସି ଦେବି, କିଚି ଦେବି। ଅ ବେ। ହଁ? ନାଇ ଗା, ଏତେ ମାଇଜି ମୁନୁସ୍ ତାନେ ଇତି ମାରାମାରି ଏବାର୍ ଏଇସି, ଉରାଉରି ଏବାର୍ ଏଇସି ଗା। ହଁ। ନା ଫିର୍ କଇବାଇ କାଇ ସଂସାର୍ ନାଚଲେ ବଲ୍‌ବାଇ। ଅଏ, ଅଏ, ମାଇଜି ମୁନୁସ୍ ତାନେ ମାରାପିଟା ଏଇସି ନେ। ଅ ଗା, ମାଇଜି ମାର୍‌ଲେ ଏଇସି, ମୁନୁସ୍ ମାର୍‌ଲେ ନାଇ। ବେକାର୍ ନୁ। ମର୍ ବାଇ ମାନ୍ଦା କାଇ ବଲ୍‌ବାଇ? ନାଇ ନାଇ, ତର୍ ବାଇ ପଦାମ୍ ତ କାଇ ବଲ୍‌ବାଇ ବେ? କାଇ ବଲ୍‌ବାଇ? କାଇ ବଲ୍‌ବାଇ? ଏ ଚାର୍ ମୁଣ୍ଡା ପିତାଲ ବାଇଲେ ଆତର୍ ମାର୍ କାଉ। ଚାର୍ ମୁଣ୍ଡା ପିତାଲ ମାଇଜି ଆତର୍ ମାର୍ କାଉ ନେ। ୟା, ଇଲେ ଆରମ୍ କରୁ ବେ। ଏଲା ବେ ଗା, ରିସା ନାଇ ବା ଗା, ମକେ ମାରାମାରି ନାଇ କରା। ଆ ବେ। ଅ ବେ। ଆ ବେ। ତମ୍‌କେ ଜୁଆର୍ ଲାଗେ ଗା। ନାଇ ବେ, ତୁଇ ତ ମକେ ମାର୍। କାଇବାକେ ଉପ୍‌ରା ବଲ୍ ଡର୍ ଲାଗ୍‌ସି, ମକେ ଅଲପ୍‌କେ ଦୁକାଇସି ଗା। ଆ ବେ। ଅ ବେ। ନାଇ ବଲେ, ତୁଇ ତ ମକେ ମାର୍‌ଲିସ୍। ମାରୁ ମାରୁ ମାରି ଦେଲି ଗା। ଆ ବେ, ମୁଇ ପନି ତକେ ମାରୁଆ। ଆ ବେ। ଆ ବେ। ମୁଇ ମର୍ ମାକେ କଇ ଦେବି। ମୁଇ ପନ ମରା ଏକ ସାଙ୍ଗି ଦେବି। ଆଦେ, ଇ ଟୋକି ଆର ଠିକ ନଏ। ମୋକେ ମାରଲାର ତାକେ ମାରବା ତ ନାଇ ବୋଲଚି। ଏଦେ ଗା, ଏଦେ, ଏତକି ଡେଙ୍ଗ ବୁସି ଦେବି କି ଜିଦେ, ତୁଇ ମରି ଜିବିସ ପାଚେ। ଏତକି ନାଇ କି, ଏତକି ନାଇ, ମୋକେ ଡର ଲାଗସି ବୋଲେ ନୋ। ଆବେ, ମାରବି ଆକା ତୋକେ ମୁଇ। ମାର। ଆର ତୁଇ ମରି ଜା। ଏଦେ, ମୁଇ ତୋକେ ଆଗେ ମାରବି, ତୁଇ ମରି ଜା, ପାଚେ ତୁଇ ଉଟି କରି ମୋକେ ମାରବି, ସେଲା। ବଡେ ଚାଲାକ, ମୁଇ ଆର ମରଲାର ତମକେ ମାରବି ତ। ଏଲେ କୋନ୍ତି ଆରମ୍ଭ କରବି? ଏଟା ତ ମେଣ୍ଟା ନେ। ଏଲେ ଆରମ୍ଭ କରିବା? ହାଁ? କମଲା, ସୁଲୁଲୁଲୁ, तू तो आज गया बेटी। ରେ ରେ ମାୟାବିନୀ ନାରୀ। You are under arrest. ଏନ୍ତି ଟିଆ, ରାଇଟ୍। ଏଲେ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଅବେ। ଅବେ। ନାଇ। ଅବେ। ଏଦେ ବୁସା ବୁସି ନାକୋ। ଅବେ। ମୁଇ ବାଁଚବି ତା? ଅବେ, ମାରୁ। ମୋର କୋତା ପିଲାକେ ବିବା ନାଇ କରଲାର, ନାତି ପୁତି ଦେକିବି ତା। ମୁଇ କରିଦେବି ତାକେ। ଏଲେ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଏ ବିଜେ ଜାଲିଆଗୁଡାର ମଙ୍ଗରୁ ରାଜା, ବିଜେ ଜାଲିଆଗୁଡାର ମଙ୍ଗରୁ ରାଜା। E mongru na suni dele डरती जन परजा। E mongru na suni dele डरती जन परजा। BJ Jalia gudar mongru raja. BJ Jalia gudar mongru raja. ମାରନ, ବାଇଲେକ ମାରବା ସରଦା କିନ ଲାଗା। ଏ ଟିଅ। ତୋକେ ସରଦା ଲାଗଲା? ନାଇ ବାପା। ମୋକେ ତ ବିଲକୁଲ ନାଇ। ସାର ଦେଉ। ଅ ବାପା। ଉଜୋ ଆୟା ନେ ବୁଇ ତିରେଲା। ଅ ବାପା। ମାପୁରୁକେ ଡାକି କରି ମାରବା, ନଇଲେ ମାପୁରୁ ରିସା ଅଇସି। ଏ ଚୋପ। ଏ ମା ଶିବ, ଏ ମା ଶିବ ନାଇ, ବାବା ଶିବ। ଏ ବାବା ଶିବ, ମୋତେ ଶକ୍ତି ଦିଅ ପରବୁ। ଆଜି ମାରବାର ଅଚି ଡାଇରେକ୍ଟ ହେଡସଟ୍। ଦେକ ପରବୁ କାଇ କରବୁ, ଆଜି ମର୍ଡର କରବୁ। କେବେ ମାପୁରୁ ଦେକ ବାଇଲେକ ମାରଲାର ନାଇ। ଚେଣ୍ଡି କୁକୁଡା ତ ମରନେ ମାରଲାର ନାଇ। ବୁଚିରାରେ ଉଦଲି ଜିସ ସଙ୍ଗେ ବାରି ଆଇଲା ବକୁଆ। ତୋକେ ମାରବି ତା କେନ୍ତା? ଅ, ତ ମୋର ସଙ୍ଗଟା ମୋର ଅ, ବାଟେ ଜାଗି ରଇଲା। ଦେକ ପରବୁ କାଇ କରବୁ ତା, ଆଜି ମର୍ଡର କରବୁ। କେବେ ଚେଣ୍ଡି କୁକୁଡା ମରନେ ମାରଲାନି, ଆରକନେ ଫୁଟନେ ମୋର ମାପୁରୁ। ଜୟ ମା କାଳୀ। ଜୟ ମା କାଳୀ। ଉଦଲି ଜା ମାପୁରୁ। ଏନ୍ତିଟା ନାଇ ଦେକବାର ବକୋ, ଆଁକି ଫୁଟି ଜାଇସି। ଏନ୍ତିଟା ଦେକଲେ କେନ୍ତା କରବୁ? ଆଁକି ବନ୍ଦ କରି ବାପା। ଆଲେ ତୁଇ ଜାନିସ, ଏନ୍ତିଟାମନ ଦେକବାର ନାଇ, ଆଁକି ବନ୍ଦ କାଇକେ, ଡୁଗୁଲ ଡୁଗୁଲ ଦେକବି ଆଚେ କି ଦେଲେ। ତୋର ଆୟା। ମା। ମା ନାଇ ନା, ଆୟା। ମା। ଆୟା। ଆୟା। ହାଁ, ଆୟା ବୋଲ। ନାଇ ବାପା, ମା। ମା ନାଇ ନା, ଆୟା। ମା। ଆୟା। ମା। ଆୟା। ଆୟା। ହାଁ। ମୁଇ କାତା ଅଇବି। ଦୋନ୍ଦୋ, ଲଗେ ଆ। ତୋର ନା କାଇ ନା ବେଟା? ମୋ ନାଁ ଉଚି ରାଜୁ। ରାଜୁ, ବଡେ ସୁନ୍ଦର ନା ଗା। ତୋର ଆୟା ବାବା ଆଚତ ନେ ପିଲା? ଏ ଦୁନିଆରେ ମୋର କେଇ ନାନ୍ତି ମା। ନି ବାବା, ତୋର ଆୟା ବା କୋନ ଦିଗେ ଗାଲାଇ ଗା? ମୋ ମା କୋଉଠି ହଜି ଯାଇଛି ମା, ମୁଁ ଜାଣିନି। ଆର ତୋର ବାବା? ମୋ ବାବାକୁ ଗୁଣ୍ଡାମାନେ ଆସି ମାରିଦେଲେ। କାଇଟା ଗା, ଡାକୁମନ ମାରିଦେଲା? ହାଁ ମା। ଏ ଦୋନ୍ଦୋ, ଏ ଦୋନ୍ଦୋ, ଦେକା ନି, ଦେକା ନି ଗା। ଇ ପିଲା ଜିଇବା କାଇବାଟା କାଟା ନାଇ ଜାନଲା ଆଚେ। ବୁଦି ସୁଦି ବଲି କରି ନାଇ ଲାରେ, ଇ ପିଲାର ମୁଏ ଦେକି କରି ତ ଚାଡତାଇ ଗା। କେନ୍ତା ଡାକୁମନ ଏଲେ, ତାକରମନକେ ଦରମ ନାଇ ସେ ଗା। ଏ ବେଟା, ତୁଇ ଚିନ୍ତା ନାଇ କର ବେଟା, ଆମର ଗରେ ରଇବୁସ। ଅ ମା। ହାଁ, ତୋର ପରା ସିରୁ ପିଲା ଗୋଟେ ଆଚେ, ଚେଲି ଚରାଇକେ ଗାଲା ଆଚେ, ତୋକେ ନନା ବଲି ଡାକସି ବେଟା। ଅ ମା। ଏ ଦେକା, କାଇ ବଲତେ ରଇଲି ବୋଲେ, ଆଇ ଦେବାଶିଷ ବାବୁ ଗରନ ନି, ଆଇସି ଗା ନାକି ପଡତୋ କି ଗା? ରୁବିନା କାଲି ଏକା ସ୍କୁଲ ଜଏନ କଲାଇ ଆଚେ। ଆମର ବାବୁ ମିସା କୋନ କିଚି କଲାନି, ଗୋଟେ ଗୋଟେ ପିଲା ପଡ ଲାଗସି, ପାଟ ସାଟ ପଡଲେ, ଚାକରି କଲେ, ଆମର ନା ରଇସି ଗା। ଏ ପିଲା? ଅ ବାପା। ଏ, ପାଟ ପଡବିସ? ନାଇ ବାପା। ହାଁ, ପାଟ ନାଇ ପଡ ଦୁରଲିଏସି, ହାଁ? ଅ ବାପା। ମାଣ୍ଡି କୁଟେ ଦେଲେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଟିଆ ଉଟ ଦେବୁସ। ଅ ବାପା। ହାଁ, ସବୁଦିନ ସ୍କୁଲ ଜିବୁସ, ହାଁ? ଅ ବାପା। ସ୍କୁଲ ଗାଲେ କାଟା ଦେବାଇ ବାପା? ଜାଣିନି ବାପା। ଅଣ୍ଡା, ଅଣ୍ଡା, ଅଣ୍ଡା। ତୁଇ ଗୋଟେକ ମୁଇ ଗୋଟେକ, ଏ? ନାଇ ବାପା। ତୁଇ ଗୋଟେକ ମୁଇ କାପେକ। ନାଇ ବାପା। ତୁଇ ନକ, ତୁଇ କାଇବି। ଅ ବାପା। ବାପରେ, କାଉରା। ବିଆ, ସେଟା ଚାଡି ଦେ। ଏ କାଇଲା ପିଲା କାଇଲାର ନାଇ, ଅଲପେକ ଗରେ ନେଉ ଜୁ। ଅ ମା। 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 ବେଟା, ବେଟା। ମା।